Katong idup di dunia yang suka bauji kekuatan, pencapaian, kecantikan, deng prestasi. Shalom mama deng bapa, basodara samua. Kambali lai kotong bakudapa di mimbar UBB GMIT edisi Natal tahun 2025, tanggal 25 Desember. Kotong samua sanang, kotong samua su ada di ini hari, hari bae. Selamat Natal untuk kotong samua. Nah, beta mau ajak mama deng bapa deng kaka adi dong, sambil kotong rayakan Natal deng kelu dong, deng kotong pung jemaat di tampa masing-masing, beta mau ajak kotong samua balajar dari Tuhan pung kata-kata yang nanti kotong baca dari Alkitab Bahasa Kupang. Tagal itu, mari kotong samua berdoa, kotong minta Tuhan pung Roh Barisi yang pandu sang kotong. Mari kotong berdoa. Bapa di sorga, kotong minta makasi bambanya, Bapa su kas kumpul kotong samua di hari bae. Kotong rayakan Natal deng kotong pung kelu, deng orang-orang yang ada di kotong pung teng-tenga. Tagal itu, kotong mau ko kotong pung bakumpul tu jadi berguna. Ada dia punya kekuatan ko bisa ubah kotong pung hidup ju. Tagal itu, kotong mau balajar dari Tuhan pung kata-kata. Kotong minta Tuhan pung Roh Barisi tuntun sang kotong samua, kotong bisa balajar apa yang kotong mangarti, apa yang kotong bisa bekin. Ini sa kotong pung doa, makasi bambanya, kotong berdoa pake Tuhan Yesus pung nama. Amin. Mama deng bapa deng kaka adi samua, kotong mau balajar dari Injil Lukas pasal 2 ayat 1 sampe deng ayat 20. Mari kotong dengar sama-sama. Satu kali, waktu Kirenius jadi kapala daera di Siria, ais raja besar nama Agustus kasi kaluar parenta bilang, "Samua orang yang di bawa pamarenta Roma pung kuasa musti pulang kampung ko iko sensus." Itu kali partama ko pamarenta Roma itong dia pung rakyat bagitu. Jadi samua orang pulang kampung ko iko sensus. Na, itu waktu, Yusuf tenga di kampung Nasaret di propinsi Galilea. Dia su batunangan deng satu nona, nama Maria, yang ada dudu paru. Yusuf tu raja Daud pung turunan, jadi dia musti pulang pi Daud pung kota Betlehem di propinsi Yudea ko iko sensus. Andia ko dong dua barangkat pi kota Betlehem. Waktu dong su ada di sana, Maria pung waktu mau barana su sampe. Ma di situ, dong sonde dapa kamar di losmen. Andia ko dong maso pi dalam kandang. Ais ju dia barana ana partama, ana laki-laki. Ju dong bungkus sang dia deng kaen, ko kasi tidor dalam binatang dong pung tampa makan. Itu malam, ada gambala barapa orang yang mete jaga dong pung kambing domba di padang di luar kota. Takuju sa, dong dapa lia Tuhan Allah pung ana bua dari sorga. Ais Tuhan pung tarang bacaya kuliling sang dong, ju dong taku mau mati. Ma itu ana bua kasi tau bilang, "Bosong jang taku dolo. Dengar bae-bae, te beta ni datang mau kasi tau satu kabar bae kasi bosong. Samua yang dengar ini kabar pasti sanang. Ini kabar bae pung isi bagini. Ini hari satu mama su barana sang Kristus di Betlehem, di Raja Daud pung kota. Kristus tu orang yang Tuhan Allah su janji memang dari dolu. Tuhan kirim datang sang Dia ko kasi salamat orang dari dong pung sala-sala. Dia ni yang nanti orang dong pange Bos, te Dia yang hak parenta samua. Nanti bosong dapa kanal sang Dia bagini: bosong katumu satu ana mea yang ada tabungkus deng kaen. Dia ada tidor dalam binatang dong pung tampa makan." Itu ana bua omong abis ju, takuju sa, Tuhan Allah pung ana bua yang laen dong dari sorga datang bambanya ko bakumpul deng dia, ju dong puji Tuhan Allah deng manyanyi bilang, "Botong angka nae tinggi-tinggi Tuhan Allah pung nama. Dia yang dudu parenta di langit yang paling tinggi. Tuhan Allah mau kasi dame sang orang di bumi, yang bekin sanang Dia pung hati." Ais ju Tuhan pung ana bua dong pulang kambali pi sorga. Ju itu gambala dong baomong bilang, "We, mari kotong pi Betlehem ko pi lia itu ana dolo, te Tuhan su kirim itu kabar kasi kotong." Ais dong jalan capat-capat pi Betlehem. Ju dong katumu sang Maria deng Yusuf. Dong ju dapa lia itu ana mea yang ada tidor dalam binatang pung tampa makan. Waktu dong dapa lia itu ana, ju dong carita bilang, "Tadi Tuhan Allah pung ana bua dari sorga dong su kasi tau soal ini ana sang botong." Ju dong carita samua sampe abis. Samua orang taheran-heran dengar itu gambala dong pung carita. Ma Maria taro dalam dia pung hati samua yang su jadi tu. Deng dia pikir diam-diam ko mau cari tau dia pung arti bilang apa. Ais ju itu gambala dong bale pi dong pung kambing domba dong. Ju dong angka nae tinggi-tinggi Tuhan Allah pung nama. Dong minta tarima kasi sang Dia. Tagal yang dong dengar deng lia sama parsis ke apa yang Tuhan pung ana bua su omong tu. Mama deng bapa deng kaka adi dong samua, salom. Salamat Natal sekali lagi beta sampaikan untuk kotong samua. Dari kotong pung tampa dudu masing-masing, mari kotong sama-sama balajar dari beberapa ayat yang ada di bacaan Injil Lukas pasal 2 ayat 1 sampe deng ayat 20. Ada beberapa hal yang beta mau bagi untuk katong semua dari ini bacaan. Yang pertama, Tuhan Allah ada di dalam kicil deng yang rapuh. Kalo kotong baca babae atau dengar babae dari bacaan yang tadi kotong dengar, Maria barana ana pertama, ana laki-laki, ju dong bungkus sang dia deng kaen ko kasi tidor di binatang dong pung tampa makan. Nah, ini ironi pertama di Natal. Allah lebi pili jadi rapuh. Kemuliaan lebi pili menjadi kecil. Pencipta lebih pilih tempat yang sempit. Sonde ada karpet merah atau protokol kerajaan atau pesta mewah yang tadi kotong dengar. Lukas pasal 2 ni mau bilang bagini, kalo mau bakatumu deng Tuhan Allah na, bukan pi atas, tapi lia pi bawah. Katong idup di dunia yang suka bauji kekuatan, pencapaian, kecantikan, deng prestasi. Andia ko Natal ajar kotong kalo Tuhan Allah hadir di tampa yang manusia sonde toe ame, di tubuh yang cape, yang lelah, di keluarga yang ancor, di hati yang talalu takut, di rumah tangga yang sedang berjuang, deng di ruang-ruang di mana suara manusia sonde bisa didengar lai. Natal ini hari ju mau bilang bahwa Allah sonde alergi deng kekacauan, tapi Allah maso pi dalam di itu kekacauan. Hal yang berikut, kabar baik guncang sistem yang lama. Di ayat 10 tadi kotong dengar bagini, "Bosong jang taku dolo, dengar babae, te beta ni datang mo kasi tau satu kabar bae kasi bosong. Samua yang dengar ini kabar pasti senang." Tapi terus terang, mama deng bapa dong, ini bukan kabar manis. Ini kabar yang guncang Imperium Romawi itu waktu. Ini kabar gugat Herodes pung kedudukan. Ini kabar gugat pemuka agama deng gugat tatanan sosial dong. Jadi Yesus pung lahir jadi pengumuman penting. Ada raja selain kaisar. Ada damai lain selain damai yang dibangun deng senjata. Ada kemuliaan lain selain kemuliaan yang dibangun dengan manipulasi politik deng agama. Jadi, Natal yang sekarang harus bisa gugat budaya kekerasan yang kotong anggap itu biasa, itu kotong pung budaya, itu lumrah. Natal yang sekarang harus bisa gugat gaya politik yang manut-manut deng kuasa deng uang. Natal yang sekarang harus bisa gugat gereja yang lebih suka aman daripada benar. Natal yang sekarang harus bisa gugat masyarakat yang bikin normal praktik korupsi, pelecehan, perselingkuhan, dan rupa-rupa kebohongan. Natal yang sekarang juga harus bisa gugat media sosial yang suka kasih kabur perbedaan antara fakta deng fitnah. Jadi, beta mau bilang bagini, sukacita Natal bukan perayaan semua babae sa. Sukacita Natal itu perayaan tentang Allah su datang ko ubah apa yang rusak. Dia datang ko kasi pulih deng angka orang kici pung martabat. Petani yang dia pung lahan dirampas karna alasan pembangunan. Korban-korban kekerasan yang dapa paksa diam demi jaga nama baik institusi. Warga-warga kecil yang tergusur karna proyek besar. Atau masyarakat adat yang ditempatkan paling jauh dari meja-meja keputusan para elit politik. Jadi, beta mau bilang bahwa andia Natal itu sama ke perjumpaan di pusat penderitaan, bukan di pusat kekuasaan. Hal yang berikut dan yang terakhir, Allah hadir ko ubah cara idop. Ayat 15 yang tadi kotong dengar bilang bagini, "We, mari kotong pi Betlehem ko pi lia itu ana dolo. Te Tuhan su kirim itu kabar kasi kotong." Jadi gembala-gembala dong sonde hanya dengar kabar sa. Dong bagarak, dong datang. Ais dong pulang deng idop yang barubah. Itu tagal apa? Itu tagal Tuhan Allah maso pi manusia pung badan, manusia pung tubuh. Dia bisa rasa deng alami lapar tu karmana, takut tu karmana, manangis tu karmana, marah terhadap ketidakadilan tu karmana, tapi dia juga bisa cinta, jadi cinta yang kasi sembuh, kasi pulih. Andia ko kalo kotong belajar tentang arti inkarnasi, yang kotong bisa mangarti tu adalah Allah kasi kudus kemanusiaan supaya kotong bisa memanusiakan manusia. Jadi dia pung kata laen bagitu. Akhirnya mama deng bapa deng basodara samua, Natal tu jadi perjumpaan yang bawa perubahan. Gembala dong sonde pulang hanya deng informasi. Dong bale pulang ju deng api yang manyala. Dong angka tinggi-tinggi deng puji Tuhan pung nama. Jadi Natal ini kali lagi-lagi jadi undangan supaya kotong perbaiki kotong pung cara idop, cara perlakukan orang laen, kas kembali rasa kemanusiaan yang ilang, barenti jadi netral kalo memang kebenaran tu dapa injak, rawat bumi yang rusak karna serakah, tempatkan yang kici-kici dong di pusat perhatian, jadi terang di ruang gelap kotong masing-masing. Andia kalo pulang ini malam na, atau bakumpul sama-sama na, pulang seperti gembala ju. Bukan hanya tau bahwa Kristus su lahir, tapi bagarak su, bagarak bawa itu lahir baru. Langsung pi diri sendiri dolo. Ais itu di orang-orang yang paling deka, baru bagarak pi yang jauh-jauh dong. Terang su manyala, selamat Natal untuk kotong semua. Amin. Mama dan bapa dan basodara semua, mari kotong semua tenang, kotong satu hati dalam doa. Kotong berdoa. Makasi bambanya, Bapa di sorga, kotong rasa kuat, kotong rasa tenang, kotong rasa puas, bukan hanya dengan kotong pung idop yang berhasil sepanjang 1 tahun, tapi juga tagal Tuhan pung bae bikin kotong tetap aman sampe di bulan 12. Kotong bisa bakumpul sama-sama deng kotong pung kelu, deng kotong pung orang-orang yang deka dong. Kotong minta ko Tuhan kasi kuat kembali sang kotong, ko bisa kenal babae sang Tuhan pung mau, bisa iko babae Tuhan pung mau, Tuhan pung parenta, supaya kotong jang hanya bawa nama sa, tapi kotong bisa jadi berita, kotong bawa Tuhan pung nama yang barisi tu pi di mana-mana. Orang yang kenal sang kotong, orang yang kerja deng kotong, dong bisa lia Tuhan Yesus pung hati manis dari kotong pung idop. Makasi bambanya, berkati sang kotong semua supaya kotong tetap sehat deng aman-aman. Kotong percaya Tuhan pung hati bae akan jaga sang kotong semua. Kotong berdoa ini sa, kotong berdoa pake Tuhan Yesus pung nama. Amin.